Évanjil Jan, chapit 15. Sé mwen ki bon pié rézen an, é Papa mwen sé li ki ka otjipé'y dè pié rézen an. I ka koupé tout branch ki pa ka pòté, é tout branch ki ka pòté rézen, i ka tayé yo bien pou nétwayé yo, pou fè yo pòté ankò plis rézen. Fòda zot rété an lienaj épi mwen, menm manniè mwen lié épi zot. An branch rézen pa ka anni pòté rézen konsa tousel. Fòda'y lié adan pié rézen an pou'y fè rézen. Sé menm manniè pou zot, si zot pa ka rété andidan mwen, zot pé pa fè ayen di bon. Mwen menm, sé mwen ki pié rézen an. Zot sé lé branch la. An moun ki ka rété lié andidan mwen é mwen andidan'y, ké pòté anlo fwi, paskè zot pé pa fè ayen san mwen. Si zot ka rété lié andidan mwen, é si pawol mwen ka rété andidan zot, zot pé mandé sa zot lé, zot ké risivwè'y. Mi sé konsa zot ké wè pwisans Papa mwen manifesté. Sé lè zot ké pòté anlo fwi pou montré kè zot sé disip mwen. Fòda zot enmen zot yonn a lot, kon mwen menm mwen enmen zot.